Ik'ti' ey skuyb'anil. No' tx'i' yetoj syalixh poohaj. Ey ab' jun no' tx'i' komon k'al chi ok nak'an yin anima, yuxan a'le ok jun yalixh poohaj yin snuq' yu naj ey yet, yu yab'entej anima tol kawil chi ek'i. Yet yok jun yalixh poohaj yin snuq' tu' xin, sto b'ey txonb'al yu smimejtajnen sb'a yetoj. Asan xin ey jun no' ixnam tx'i' eyxa sna'b'al alon tet: Tzet yu yuxan cha mimejtajne jab'a jachin watx'il noq'al? Potajan tol man yu jawatx'ilal yuxan ey ok jun yalixh poohaj tu' yin janub', tol yu jakomonal yuxan ey ok jawin. Kuyb'anile chi ya' kan e on: eb' mimejtaj chi yute sb'a yetoj junoj tzet yetal, tol chi stx'ox eltoj eb' jaxka wal mimej sya'ilal ey ok yib'an. Ik'ti' ey skuyb'anil chi al el yu snail kuyuj ti' Akateko, yet snail kuyuj ti' eb' kichmam yul konob' Xeq'a'.